Chảu ꞌpi chắng ꞌnọng ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌNọng ꞌpi ꞌmá khỏi đó ꞌpi ꞌnọng buôn đảy ꞌnớ, khay đảy hảư í khắp. Khắp ꞌpi hẳn ꞌnọng khăng lơ buôn hên. ꞌNọng ꞌpi ꞌmá chắng ꞌtoi căn. ꞌNọng ꞌpi ꞌmá chắng ꞌtoi căn. Chảu ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, ꞌchí ꞌtố ꞌvái khó khăn ꞌna, tẻng ꞌlụk ꞌnọi ꞌcốn điêu. Ăn ꞌnị ꞌna đa, ꞌnhính ơi sai chaư ꞌnhính ơi. Cứ khắp ꞌpi đa, đón ꞌnọng ơi, đa buôn đảy ꞌnớ, ꞌpéng ꞌnọng ơi. Sương ta tắc. Sương ꞌva đó ꞌnhính đó ꞌcốn điêu, đó tẻng ꞌlụk ꞌnọi ăn ê đảy ꞌcốn ꞌsịn đê ꞌnọ. Buôn ꞌcứn ê đa ꞌnọng ꞌmướng ơi, đó ꞌnặp ꞌva ꞌlụk khôm buôn, ꞌchớ ꞌlụk buôn chả pên ꞌếm ꞌcoi báu đảy ꞌnớ, ꞌpi ꞌnhính ꞌnọng ꞌnớ. ꞌMưa Tết chảu ꞌló ngắm săng đaư ꞌló ꞌnhắng ꞌchí tẻng ꞌlụk ꞌla sam ꞌnọi ꞌnhắng nháư pên ꞌcốn ꞌsịn ê, quảng chaư ꞌnhính ꞌnọng ngắm đảy tô khuôn chaư hảy đi ꞌnọ. ꞌMưa Tết chảu ꞌló ngắm báu đảy, ꞌló ngắm ꞌchí hảy, té té ꞌló pên hua ꞌsịn ê ꞌnọ. ꞌPi ơi, ꞌnhính ꞌló au phua điêu, ꞌló phua chaư báu đi, báu hí săng chảu ꞌnặn ê. ꞌChua ꞌnhính ꞌló báu ꞌlợp thảu, ꞌlợp ké ꞌló pên mai, kéng ꞌháng ꞌmá dú song cang ꞌsịn ê. Đa, đón ꞌnọng ơi, ꞌmá tô khôm chaư ꞌcứn đê ꞌpi ꞌnhính ơi ꞌnọ. ꞌPi ơi, phủ đaư ꞌhặc điêu ꞌcọ chắng pák sương đi đó ꞌna ꞌnọ. ꞌPi ơi, phủ đaư sương đi, phủ đaư chaư đi đó chaư hí đó ꞌnăng pák sương tưa ꞌlô ꞌna ꞌnọ. Phủ ai kéng ꞌnọng té ꞌnăng pák sương đi ꞌva ꞌla ꞌcú ꞌna ꞌnăng ꞌcọ dú tảu té té ꞌnăng đé ꞌna ꞌlụk ꞌnọi hảư nháư pên ꞌhướn ꞌnị ꞌnớ ꞌsịn đê ꞌlụk ꞌla ꞌmẹ ꞌếm ơi ꞌsịn đê. Tô ꞌcứn đê hák khôm hảư ꞌcứn đê ꞌpi ꞌnhính ơi, ꞌláng tô báu ꞌmí phaư phaư đảy, té té ꞌmá sáư khỏn ꞌnén đê báu ê tai sua pên chẻng ꞌsứ đaư đảy té ꞌna. Ôi, piến té phủ đaư chắng ơi, ꞌhứa ꞌva đó ꞌláng tai đó ꞌva ꞌva ꞌnăng khé kheng kéng ngăn kheng cả ꞌsịn ꞌhứa ꞌva ꞌla té báu pên phủ, té báu ꞌla pả ꞌhướn ꞌhứa đaư ꞌna. Huăn ꞌnhính ꞌva báu pên ꞌcốn ꞌva pay ꞌlạ pả ꞌhướn ꞌhứa báu pả pay ꞌlạ ꞌhua ꞌhướn taư đaư ꞌna, ꞌnhính ꞌnặn báu đảy đá páo ꞌna ꞌnung cuông ꞌhướn đaư ꞌna. Cứ ꞌcoi khắp ꞌpi đa, đón ꞌnọng ꞌna, ăn ꞌnị ꞌló ꞌquá tăm báu, siêng đaư tăm té ꞌnớ ꞌpi ꞌnhính ꞌnớ, ꞌnhá pên khảu hu sai, ꞌchư đảy pên ꞌnớ ꞌnọng ꞌmướng ꞌva ꞌna. ꞌPi ơi, ꞌtan ꞌtương pay taư ꞌló, ꞌnhính ꞌva báu pên ꞌcốn ꞌnị ꞌló ꞌquá ꞌtương ꞌmưa ꞌnưa, ꞌtan ꞌtương tó ꞌphạ ꞌlô. ꞌNớ. ꞌHứa ꞌva đó ꞌmắn đa ꞌmẹ ꞌnặn hák kẻ kheng ꞌngán ꞌsịn đé sai chaư ꞌnhính ới. ꞌPi ꞌnhính ới ăn ꞌva ꞌtan ók khó thái păn ꞌdương ꞌva peng khuôn đó ꞌtan ꞌsớ nhuôn ꞌquám đi chaư ꞌnớ chaư chảu. Ăn ꞌnặn ꞌtẹ ꞌnọng peng ꞌmứng ꞌcọ ꞌva đó ꞌvới tẳng phú khen ꞌpi ꞌnhính pên sai đó ꞌnớ ꞌnọng ꞌmứng ꞌva ꞌnớ. Ôi, ꞌpi ơi, ꞌnhính đó đu ꞌtan ꞌtan ꞌquám ꞌhại đó phủ ꞌnọng đa ꞌmứng đó tẳng ꞌsịn đó ꞌnớ. Khuôn ꞌnhính ꞌmá đu ꞌtan ꞌtan đai ꞌvến ꞌcọ hảư pớt đó ꞌnhính ꞌva ꞌsịn đé sai chaư ꞌnhính ới. Đa ꞌnọng ới, ꞌchí ꞌmen ꞌquám điêu ꞌnặn ꞌnớ ꞌvới, phák điêu ꞌpa đi chaư ꞌnớ chaư chảu. ꞌMí ꞌcốn ta ꞌnị ók ꞌpa ꞌva ók ꞌnhắng ók thu ꞌháu đô ꞌnị ꞌva khỏi ꞌtọa chaư đi đô ꞌchiến ꞌva ók ꞌsới peng ꞌnọng ới. Há, ôi, ꞌpi ơi, ꞌtan báu lo păn đăng tảy bó son đó ꞌnớ ꞌnhính ꞌnớ, báu ꞌchớ phẳng ꞌva ꞌquám ꞌpa lai, ꞌquám đảy báu đaư ꞌnớ. ꞌNhính đó ꞌchí cứ chaư ꞌvạy hảư cuông mốc ꞌnớ chaư lo ꞌnớ ꞌnớ. Há, ôi, ꞌpi ơi, đăng ꞌmá đó ꞌnhính há ꞌchí pên ꞌcốn đi đó đu ꞌtan. Ôi, tui phú ꞌva tui ꞌtến. Khắp ꞌí. Chắc cứ phú ꞌva ꞌnớ, sắn ꞌnưng ꞌnớ. Khắp ꞌí, ép khắp ꞌmắn kẻ ꞌchí ꞌnớ ꞌva. Khắp lắm ꞌva. Lăng ꞌmá đó cuông chaư ꞌnhính đó, chắng đa đé đu lăng ꞌcốn teng, đu ꞌnọi ăn sam ꞌcốn đó ꞌnớ. Cứ khắp ꞌí đa, đon ꞌnọng ới, ꞌnọng ngắm đó chaư, chắng ꞌí pên ꞌsiếng đa, pên ꞌmướng ꞌu nẳng điêu đó, ꞌsiên ta ꞌva khổ ꞌca đảy đó, ꞌmứng ơi ꞌnị đảy ꞌpi ꞌmá điêu đó. Há, ôi, ꞌpi ơi, ꞌmưa tiết chảu lo đu nẳng ꞌnọi đó, nẳng khắm khảu lo nẳng hảy hả ꞌpa đé ꞌpi ơi ꞌnớ. ꞌMưa tiết chảu lo đu peng đó nẳng khắm đa hảy ꞌsứa đé nẳng ꞌpa đa ta ꞌdoi hảy hắp ꞌtứ hảy ꞌva ứn đông đé ꞌpi ơi. ꞌChí ꞌmen ꞌtẹ đó đa ꞌnọng ới, ꞌchớ đu chảu nẳng ꞌnọi đa ꞌchớ khen ꞌcọ ꞌnặn đé hả, báu ꞌmí ꞌpo ꞌmắn đó ꞌmẹ ím ꞌmá teng ꞌsịn ꞌquá ꞌpi ꞌnhính ꞌmứng ꞌva ꞌnớ. Ôi, ꞌpi ơi, ꞌchớ đu chếp sai keng ꞌhại đó ꞌnọng đa, ꞌmứng đó chắc ngắm ꞌsứ pên ꞌnặn đé ꞌnớ. ꞌHứa ꞌva đó cuông chaư ꞌnhính ngắm đó, ꞌnhính ꞌnọ ꞌmá ꞌchớ đaư, chắng ꞌmá khăn khổ ꞌcứn đé ꞌng ới. Ôi, ôi, ꞌpi ơi, ꞌnhính lắc cuông chaư ꞌnhính đó ngắm ꞌmá điêu đó ngắm báu đảy. ꞌNặn ꞌmá ꞌmưa tiết chảu bóng ưng keng báu ơ đé ꞌnớ. ꞌNhính ꞌlạ báu ꞌnhắng ꞌdệt pên bớt ꞌvớ sia đa, ꞌlế ꞌcốn điêu hák tẻng đủ ꞌnọi ăn ꞌnị sam ꞌcốn ꞌnị ꞌnhính ꞌnạ. Báu bón ꞌcọ báu bá đo đa, đon ꞌnọng ơi, báu tô ꞌcọ báu bá đo báu ꞌluống chảu tẻng đủ ꞌnọi hảư nháư sung chảu đo, đủ nháư sung ꞌpi ꞌmứng ꞌcoi sảng. ꞌSịn ꞌnị ꞌdệt đủ chảu nháư ꞌmá, ta té hák nháư pên ꞌcốn ꞌnọ, ꞌhệt ꞌcốn ꞌmắn ꞌcọ báu khôm, pé săng đủ ꞌháu ꞌnọng ꞌnọi, săng ꞌquá ꞌnị ꞌquá. Ôi, ꞌnhính đa ngắm cuông chaư đa ꞌluống khó khôm ꞌnọ, ꞌchí báu ꞌmí ꞌchớ bang sai. ꞌSịn ꞌnị ꞌnhính ꞌnạ, ꞌnhính hẳn kiếp sai cuông ꞌtong ꞌlọ, ꞌchí báu ꞌmí ꞌchớ đảy ꞌchí săng bang kin ꞌnị ꞌsịn ꞌnị ꞌnọ. ꞌChớ đảy đủ ꞌpéng ꞌchí nháư sung dú chảu pên ꞌnạ. ꞌSịn ꞌnị ꞌchớ đảy đủ đa ꞌchí nháư ꞌmá sung ô hảư nháư pên ꞌhướn ꞌsịn đê ꞌng ơ. Ôi, ꞌdệt đủ nháư sung ꞌhụ cắm ꞌmá phải, ꞌmá đê sau ꞌcọ ꞌhụ hák ải, hák ꞌnọng pú da nắng sương, ꞌmá đê ꞌpi ꞌnhính ơi ꞌnọ. Ô, ꞌpi ơi, ngắm ꞌmá điêu ꞌnạ ꞌmí ꞌngới, ꞌcốn điêu lả ꞌlọ tốc ꞌluống thôi đê ꞌmí ꞌngới, ꞌcốn điêu ꞌnọng ꞌlọ đảy phải táng phường ꞌlạ táng ꞌmướng ꞌmá chắng ꞌnị đo. ꞌNhính ꞌlạ ꞌnăng đảy phải táng ꞌtạu pay ꞌmá đảy ꞌmướng, ꞌnhắng pay đảy ꞌmướng ꞌmá phường kiêm ꞌngớn đảy hỏi ꞌnị ꞌnạ. ꞌMá đi ꞌcọ ꞌnăng ꞌmí đa ꞌmướng ꞌnọng khảu dú pheng ꞌmướng đo ơi, ꞌmướng ꞌcọ báu pên bón chaư đảy, ꞌpá ꞌnọng ꞌmướng khôm ꞌtong săng đê ꞌnớ ꞌnọ. ꞌPi ơi, kiêm ꞌngớn đảy hỏi ꞌmá tẻng ꞌlạ ꞌlụk ꞌnọi ꞌnị sam ꞌcốn đo ꞌnạ. ꞌNhính báu ꞌmá điêu đê đủ ꞌpéng pay ép sư ết chắng đảy bản ꞌnặn ꞌnạ. ꞌNhắng báu đo ꞌchí ꞌtan, té té ꞌmé ꞌlạ ꞌcú ꞌlọ tin tốc bón chaư đê ꞌmí ải đảy ꞌnọng hảư ꞌmí song êm ꞌsịn ꞌnị ꞌmí êm keng ải. Cứ khả ꞌpi đa đon ꞌnọng ơi, ꞌnạ ꞌchí ta đảy chắng ꞌnị ꞌcoi ngắm pay, ꞌmắn chóp ꞌcọ ꞌmen tỏng ải kê. ꞌHéng ꞌnọng đo té ꞌpươn báu ꞌlụk ơi, ăn đảy pên tứm tén ꞌcoi dươn đê ꞌnớ ꞌmướng ꞌnặn ꞌnọ. ꞌPi ơi, ꞌchớ ꞌlụk đa đo pay ép sư ꞌnặn đê hák đo báu ꞌmí ải đo báu pay ꞌtọn sông au ꞌmá ꞌva ꞌsịn ꞌnị ꞌchớ đảy đo hên đủ ꞌpéng ta đảy ꞌmá êm chaư hảư ꞌnặn ꞌnạ. ꞌCọ báu ꞌmí phaư ꞌtọn đu ꞌnọi hảư sau ꞌnhắng táng tin ꞌnị ơi, ꞌchớ đảy ꞌnị pay ꞌmá hên hák ꞌpéng sương au sau hák dịp saư sẻ ꞌmá ꞌhướn hảư chảu. ꞌLẹo ꞌquá ꞌmướng ꞌnặn ngắm tốc nẳng sương ꞌnặn, ăn đảy bái đảy ꞌpéng ꞌnọng ơ. Cuông chaư đu ꞌpéng té báu ngắm săng, hả ꞌva ꞌlọ ꞌhua chaư ꞌnhính ngắm đảy, tốc ꞌhuốn ta ꞌdọi ꞌnặn ꞌna. ꞌCứ cô ꞌlụk ꞌnọi đó ꞌva báu pên săng ꞌsịn ꞌnị ꞌlụk ơi ꞌnọ. Hả ꞌva ꞌlọ cuông chaư ꞌnhính đó ngắm đảy, tốc bón ꞌmí hảy thôi ꞌna. Ngả ꞌvón đe ꞌchớ ꞌnớ đu chết ꞌnặn sai ꞌnị ꞌnọ. Kéng ꞌhại đó ꞌnọng đa, ꞌmứng đa tốc ꞌhuốn chaư ꞌlón ꞌna ꞌhéng ơ. ꞌNạ ꞌvón ꞌnị đa, ꞌlón ꞌnọng ơi, ꞌcoi cơm phải, đảy đảy ꞌpắn ꞌnị, ꞌpi ꞌnhính ơi ꞌnọ. ꞌPi ơi, ꞌnhính ꞌnạ cuông chaư chăm báu ngắm khôm ngắm ꞌvón, chăm báu đảy ꞌna, báu đảy hảy ta ꞌdọi ta bá ứn đông thôi ꞌna. ꞌNhính ꞌnạ báu ꞌmá điêu, đảy hả ꞌhại đó báu ꞌmí phả ꞌmá tiêm mẳn phải ꞌnặn đảy ꞌnhính ꞌnạ. ꞌMuôn ꞌnị đa ꞌchớ đu đa, ta đảy ꞌnọng ơi ꞌnặn ꞌnọ. ꞌNọi hảy đảy bái ꞌnặn đảy, ꞌtứ săng ꞌcọ báu ꞌmí ꞌpẹ pôn kéng păn, tốc ꞌvón ta ꞌdọi ꞌnặn ꞌna. ꞌPi ꞌnhính ơi, chảu báu ꞌmí ꞌcọ hả, đék ꞌnọi ꞌtứ bá khong mai, ꞌtoi ꞌnớ báu ꞌmí đảy ꞌpéng, đu chảu ꞌmí kéng ai, ꞌpứng ꞌpọm ꞌmí đảy khong ꞌnớ, ꞌpi ꞌnhính ꞌnớ. Cuông chaư ꞌnhính đó ꞌchí ꞌcọ căng téng, đu ꞌnọi hả, ꞌnhá pên ꞌcốn, ꞌchí báu pên ꞌcốn, săng ꞌpé đảy phủ ꞌnặn ꞌna. ꞌNhính đó ngắm cuông chaư ꞌnhính đó ꞌtí téng, đu ꞌla ꞌnọi hả, ꞌnhá pên ꞌcốn, đa ꞌna sai chaư ꞌnhính ơ. Đa ꞌnọng ơi, báu đu chảu, điêu đó báu ꞌchớ ꞌmưa kin đéng ꞌnớ ꞌnị ꞌna, báu đu ꞌpéng ꞌna, báu ꞌchớ phốc pông, ꞌchớ đu ꞌháu kin khảu. ꞌChớ đu phốc khảu đa ꞌpưa ꞌếm ꞌnăng kin pheng, ꞌnặn đảy hả ꞌquám ꞌpa ꞌpéng căn, ꞌchớ ꞌnặn ꞌnụ ꞌpéng ꞌnhắng sương ꞌmẹ ꞌếm ꞌlế ꞌva ꞌtẹ ꞌna. Ô, ꞌpi ơi, ꞌchớ ꞌmua nảo ꞌmá, ꞌchớ ꞌhắng khay đảy căm ꞌmá, điêu đu ꞌpéng ꞌnhắng khék ꞌlươn hả. ꞌNọng hả, lai ꞌvến, ꞌva ꞌmẹ ꞌếm, đu ꞌmẹ ꞌếm, ꞌcú ꞌlo kin săng kéng. Kiêu ꞌmá hả đảy, đảy hả, ꞌpưa đảy ꞌngai đu ꞌpéng, ꞌcú ꞌlo kin săng, ꞌmẹ ꞌếm, đu kin đê. ꞌMẹ ꞌếm ꞌmứng đa ꞌvén báu đu ꞌchưa ꞌmá chắng, đảy ꞌvến kin đê đu đa, ꞌmẹ ꞌếm ơ. ꞌPi ꞌnhính ơi, ꞌchớ ꞌva kin khảu, điêu đó ꞌếm ꞌmá đa ꞌhướn, đu ꞌcọ báu ꞌmí pha, đó ꞌquá í ꞌquá ꞌnọng ꞌmướng ꞌva ꞌna. Ê ꞌchớ đu ꞌmẹ ꞌếm ꞌmá ꞌhướn, đu ꞌpéng chắng sương chaư ꞌmuôn ꞌmá cuông tỏng. Kin đê ꞌmẹ ꞌếm ơi, ꞌsịn đê ꞌnọ. ꞌLụk ꞌcọ ꞌnhắng ꞌnón phảu pheng ꞌnưa, ꞌchớ cót kiêu iêu ꞌếm ꞌhịn ꞌnọ, iêu, ya ꞌva ꞌluống khôm kém phết chaư, phaư ꞌchí ꞌmá dươn ꞌmự đảy hả ꞌnọ. Ê đu ꞌpéng chắng tham ꞌmẹ ꞌếm ꞌcụ ꞌchớ đaư ꞌchí ꞌmá đam dử đé đảy ꞌkị ꞌmự ꞌmẹ đa ꞌcụ ꞌchí ꞌmá dóng thỏng ꞌhướn ꞌnị ꞌnị ꞌnọ. Ha ꞌva ꞌló ꞌlụk đa ꞌmẹ ꞌếm ơi, ꞌếm ꞌtẹ hơng lai pi ꞌló ꞌmẹ ꞌếm ơi, pay lai pay hơng pay hơng song sam bươn chắng ꞌmá ꞌhướn lai ꞌmự ꞌnặn ꞌnớ ꞌlụk đa ꞌmẹ ꞌếm ơi, ꞌva ꞌsịn ꞌnị ꞌnọ. ꞌMen ꞌló đa ꞌnọng ơi, ꞌva tảu sam ꞌmự ꞌchí pông ꞌhướn khuôn ꞌnặn đé ha ꞌngớn se pay ꞌmá ꞌcọ ꞌchí báu ꞌlụk ꞌcọ đaư ꞌló ꞌnớ ꞌpi ꞌnhính ơi ꞌnọ. ꞌChớ đaư ꞌmứa ꞌhướn ꞌmẹ ꞌlụk ꞌpéng ꞌcọ ꞌva điêu ꞌmẹ ꞌpéng ꞌếm ơi, ꞌmự đaư đaư ꞌcọ ꞌmự ꞌếm ꞌcụ ꞌcọ hák pay chang ꞌkến đé ha ꞌva hên dú săng chăm ꞌlụk ꞌmự đaư ꞌnị ꞌnọ. ꞌSịn ꞌnị ꞌlụk ꞌpéng ꞌmuôn ꞌcợn đé đa ꞌnhính ơi, ăn đi ꞌló ꞌchớ ꞌlụk chếp sai ta ꞌtẹ pên chếp máu ꞌnặn đé ha ꞌpi ꞌnhính ꞌcọ ꞌnón ꞌcứn tinh báu yên ngắm phiến ꞌlụk ꞌnọi ꞌtẹ ꞌna. Ô ꞌpi ơi, ꞌnhính ꞌnăng ꞌcọ ô ꞌlụk ꞌnọi ꞌchớ đaư ꞌlụk ꞌnhắng ꞌmá sung ô ꞌnhắng pay piến tang ꞌếm ꞌnớ ꞌchớ ꞌnị ꞌchớ ꞌếm đang ꞌnhắng ꞌmá tui tui ꞌva ꞌnặn. ꞌCọ khá ꞌpi ꞌna ꞌmuôn đảy ꞌpi la ꞌló ꞌnọng ꞌá ꞌva ꞌhịt ha ꞌlụk ꞌnọi hảư ꞌnhắng pên ꞌmự ꞌnặn đé ha tứm đao 10 ꞌpi ꞌlụk ꞌpéng ꞌnhắng dú chang. ꞌSịn ꞌquá phới ꞌva ꞌlụk ꞌnhắng ꞌmá sung ô ꞌló ꞌhụ phướn tin ꞌmự ꞌnặn đé ha ta ꞌsứ ꞌpi ꞌnhính ꞌcọ ꞌhịt thái ꞌpi ké ꞌcốn đảy ꞌtoi. ꞌChớ ꞌnặn ꞌlụk chảu ta ꞌtẹ đảy ꞌhụ phướn tang ꞌhéng điêu ꞌló ꞌlụk ꞌhụ pá ꞌpéng ꞌsớ ꞌchạ ꞌpi ꞌmứng ꞌnhá ꞌhại đảy ꞌnớ ꞌpi ꞌnhính ơi. Tốc bón đảy ꞌló khôm khổ đảy ꞌló. ꞌÍ ơi, ꞌháu ꞌcọ khôm chaư pé ꞌsướng ương ꞌnọng ꞌló ꞌnị ꞌnọng ꞌpi ꞌháu ꞌna ꞌva ꞌló ꞌmạy đi đa ꞌlụk ꞌpéng ꞌnọng ꞌnọi so nháư mết ꞌí ơi ꞌnọ. ꞌMứng ꞌló ꞌlụk chảu ꞌnăng ꞌnọi ꞌló ꞌhế ꞌchớ ꞌquám săng đé ꞌpi ꞌnhính ơi ꞌchớ kin đeng ꞌhại ꞌcướng ha ꞌcướm ꞌmá ꞌtạu đảy. ꞌVa báu ꞌmí ꞌnhứa khảu ꞌpa ꞌchịn ꞌnhắn hảư dú pên ꞌvến ꞌtẹ ꞌna ꞌpi ꞌnhính ơi. Tốc bón đảy ꞌló chaư ꞌhại đảy ꞌló. Ôi, ꞌí ơi, ꞌluống ꞌếm sau khôm kém phết chaư ꞌlụk ꞌmứng ꞌhế hiẻo đé ꞌí ơi, khót pát chảu báu điêu ꞌlúa ꞌlụk ꞌlứm sửa đắc ꞌquá ꞌí ꞌquá. ꞌHáu ꞌva ꞌluống khôm kém ꞌếm ꞌtẹ pét chang mết ꞌhéng ꞌhế ꞌlúa ꞌchư đaư ꞌva đét lai ꞌmí ꞌếm pên sai. ꞌMẹ ꞌếm ꞌcọ é đảy, ꞌtẹ ꞌnhắn ꞌcọ ꞌhéng pay ꞌtẹ ꞌna báu dăng đa ꞌhéng sai cứ cú ꞌtẹ ꞌna ꞌpi ꞌnhính ơi. ꞌChớ đét keng chắng ꞌmáu pên báp pay ꞌnị pay ꞌngáy ꞌnọ. ꞌMứng ꞌva ꞌló ꞌchớ đaư sau pá ꞌlương ꞌhế ꞌngớn pên ꞌchiêu ꞌsịn đé ꞌí ơi, ꞌmứng ꞌcoi đeng ải keng ꞌnọng ꞌmá sáư cuông thông ꞌsịn ꞌquá ꞌmứng ꞌva ꞌna. ꞌChớ phôn ꞌlống hả ꞌluống ꞌpi ꞌmứng pên sai ꞌnọng ꞌcọ đảy hảm au ꞌvạy báu dú đảy pên ꞌsịn ꞌnọ ꞌva ꞌhua chaư đa ꞌpi ꞌnhính ꞌtứ ꞌmí ꞌna ꞌquá ꞌluống phải đảy ꞌnọi ꞌpi đa, ꞌcọ ꞌmứng ꞌmá ꞌmé sôm chaư ꞌsịn ꞌna đa, ꞌnhính ơi, ꞌvạy ꞌtố khó khăn ꞌtẹ ꞌna ꞌnớ. ꞌMen ꞌnớ đa, ꞌnhính ơi, ꞌchớ chếp sai lếc ꞌnọi ꞌnhắng tứt. Ôi, báu ꞌva đảy ꞌsịn. Cá đo ꞌpéng ơi, ăn ꞌnị ꞌló ꞌquá đa, đon ꞌnọng ơi, ꞌmứng đaư ꞌnăng ꞌnọi ꞌtẹ đa, ꞌcú đo ꞌva báu ꞌhụ ꞌcứm pay, đo ꞌmá ꞌtến hảư ꞌếm ꞌchí ꞌmí ꞌquá ꞌpéng ꞌquá. ꞌLụk đo ꞌvạy ꞌu pay au săng tứm ꞌtến ꞌmẹ chảu ꞌsịn ꞌnớ ꞌpi ꞌnhính ơi, ꞌva ꞌluống ổ pá báu ꞌmứng ꞌtố cuông chaư đé ꞌnớ ꞌnưng ꞌnọng ơi. ꞌNọng ꞌmứng đo đu ꞌpéng ăn sam ꞌcốn sau nháư điêu đé ơi, ꞌngớn kéng phải au ꞌvạy ꞌmứng ꞌnắm đo chaư điêu đo ꞌpi ꞌnhính ơi. Ôi, ꞌchớ ꞌnọng ꞌmứng ꞌcọ ꞌva đo ꞌvới, ꞌnọng ꞌmứng ꞌnọng ꞌnắm cắp chaư ꞌhêng đu ꞌpi ꞌnhính cột ꞌtẹ ꞌsịn ꞌnớ ꞌi ơi ꞌnớ. Hê ꞌchư tó pên đu ꞌmá ꞌlế ꞌpi ꞌnhính ơi, chắng tốc ꞌsớ ꞌnọng đa, ꞌcú điêu ꞌnọng ꞌmứng ꞌcọ báu ꞌmí săng hó ꞌmứng ꞌcọ ꞌnớ ꞌnưng ꞌnọng ơi. Ăn ꞌmứng chắng khó ꞌsớ ꞌnọng đa, điêu ꞌnọng ꞌmứng ꞌcọ báu ꞌmí hăng peng đé ꞌi ơi, sên ta sau tốc heng kéng ăn pay ꞌna. Ăn ꞌnặn ꞌtẹ ꞌmứng ꞌnặt chếp khảu cuông ꞌnưa hảư ꞌchư ꞌlứm pay ꞌpi ꞌnhính ơi. Ê, đu ꞌtan báu ꞌnớ đảy tăm ꞌtẹ ꞌlạ ꞌna ꞌnớ. Ôi, ꞌnọng ꞌmứng ꞌva ꞌnớ ꞌcọ au ꞌva chaư kếc cá hăn ꞌmeng đé đu ꞌtáng ꞌhêng ꞌnớ ꞌi ơi, ꞌchư đaư sau ꞌmí săng ꞌnớ ꞌtan ꞌcọ báu bêng păn au ꞌmá chảu săng ꞌquá ꞌpi ꞌnhính ơi ꞌnớ. ꞌSịn ꞌnớ đa ꞌnọng ơi, đảy tốc đảy ăn ꞌnhính ơi ꞌnớ. Ăn ꞌva khảu kéng ꞌnặm ꞌtáng ꞌtiếu ꞌlớng kin ăn đé ha, ꞌva chảu báu đo báu ꞌhướn cuông dảo, ăn ꞌva ai kéng ꞌnọng bản cuông ꞌlớng chả ꞌnặn ꞌna. ꞌMí ꞌcốn sau cúi đu ꞌpéng ꞌnhắng ꞌnọi ꞌnặn ꞌna ꞌi ơi, ꞌchớ đaư đảy phák ꞌnhá đéng ꞌnọi sau bêng păn ꞌmứng ꞌsịn ꞌnớ ꞌhua chaư ꞌnhính ơi. Siết ꞌtố ꞌnhính đo đé ai kéng ꞌnọng hảư pên nháư sung dao ꞌnớ ꞌna. Ôi, ꞌkhạy ꞌnị đo ꞌmá chắng điêu đảy ꞌi ơi, ꞌmứng ꞌcọ báu đảy dom săng ꞌlạ ꞌquá ꞌpéng ꞌnọng ơi. Ăn ꞌva đo ꞌmứng ꞌcọ báu đảy dom ꞌngớn đảy ăn sáư thùng ꞌmí săng ꞌlạ ꞌquá đảy đéng ꞌnọi, ꞌpó hên ꞌngớn ꞌchương ꞌtoi ꞌquá ꞌi ꞌquá. ꞌSịn ꞌtẹ đo đa ꞌnọng ơi, ꞌmá ꞌmen ꞌhua chaư ꞌnặn. Ôi, ôi, ꞌluống ꞌmứng khó khăn ꞌnọng ꞌmứng ꞌhụ nẳng điêu đo ꞌi ơi, ꞌngớn kéng phải dom ꞌvạy đo ꞌmí đảy păn ꞌnặn ꞌnê, ꞌhua chaư ꞌnọng ꞌhế ꞌpi ꞌmứng dom ꞌvạy. Hê ꞌhướn lăng ꞌmá ơi ꞌnớ, ꞌva lăng phaư chảu ꞌtọ ꞌtẹ ꞌva lăng khó khăn ꞌhính ꞌquá ꞌi ꞌquá. ꞌSịn ꞌtẹ đo đa ꞌnọng ơi, ꞌnhắng khó khăn ê ꞌvạy đảy. Ôi, ôi. ꞌNặn ꞌna. Ôi, ꞌchí ꞌva ꞌtố sáư đa ꞌmướng ꞌnọng ꞌnhắng tứm khôm chaư đảy ôi, phô phaư ꞌcoi pên pé săng khuôn chảu ꞌcọ báu ꞌmí đé, ꞌsán ꞌcốn ai kéng ꞌnọng bản đa ꞌtáng cay ꞌnặn ꞌna. ꞌLẹn sau ꞌmí ꞌcốn ꞌcọ khôm pé săng pi đa ꞌlốn ê ꞌi ơi, ꞌmướng ꞌnớ ngắm khổ cuông tông hảy dú cuông ꞌphạ lai ꞌnớ ê hao. Bát tô ꞌcọ ꞌva ꞌva đo ꞌnọng ꞌpéng ơi ꞌnớ. Chao pi chao ꞌnọng ꞌnớ, pi ꞌnọng ꞌnớ. Pi chao pi. Chao. Khao tên. Tên ta.